Libérez Ngawlé ! Libérez Ngawlé ! Libérez Ngawlé ! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. هذه الخطة هي قضية نجاولي، قضية نجاولي، قضية ظلم، نزاع نجاولي، قضية نزاع عقاري، نزاع عقاري. ما في نزاع عقاري، حد جاي صايل، جاي من ذيك أدرار، وجاي من ذيك الأدغال الأخرى، وجاي لهاي الأرض لاهي يغصبها، أما تعطيها له الدولة، تحرم مواطنين آخرين منها، مستثمرينها، ما هم سايبينها، ولا هم صايبين عنها. هم أرض زراعية عايشين فيها والخلطة، ما يقدر حد آخر يقبضها ويستغلوا هم، أو لا هم بيستغلوها. إلين هم اللي وقفوا وطالبوا على إنها تنعطى لهم، نقبضوا نحبسوا أولادهم ونداروا في الحبس. وعادت الدولة كاملة ضدهم، وكيل الجمهورية ضدهم، الحاكم ضدهم، الوالي ضدهم، معناها إنهم هما أجانب في وطنهم. حتى إنهم ما هم جابرين الأوراق الثبوتية، ما عندهم كواغط إحصاء ما عندهم، تركتهم قروهم في السنغال. ياك يقدوا يعيشوا، ياك يقدوا يقراوا، ما يقدوا يخلوا تركتهم ما يقراوا، عادوا يقروهم في السنغال. إذا يقروهم في السنغال، ياك يقدوا يقراوا. هما يالطاهم الدولة تحتوي الناس وتماجد معاهم خير، وتعطيهم ترابهم، وتخلي عنها الظلم، وتخلي عنها مساندة، تحك النحاس بين المواطنين. المواطنين كاملين واحد، وهذو ما هم عنصريين، ولا هم واقفين عنهم رافضين عن الدولة تشرك معاهم حد، غير ما هم قابلين يقصاو من وطنهم، ولا هم قابلين ينصاعو من وطنهم. هذا وطنهم، وطنهم هم وترابهم وأرضهم، حد لاهي يشارك معاهم فيه يجي يشارك معاهم فيه. ما يقدر يعود ذا اللي لهم ينقلع منهم، ولا اللي ما هو لهم ينقلع منهم. هذا ما يصح. لكن مش شاركين فيهم ولا ينقلع منهم. إيوه، طالبين على الدولة أنها توقف تبع مسؤولياتها وتوقف مع الحق وتخلي عنها الظلم والجور وتعطي للناس ترابهم وتطلص المعتقلين. تخلي عنهم. شكرا. Salam aleykum, maarenmu. O haaga sigiri lenki. O ga bugu do Ngawlé nko ŋa. O ga bugu maana miya. I ga di ɲiiɲo ŋoosi. I ga da kini sere baane. Sere na debenti mu ɲiiɲo ŋutu. An na kini sere baane. Nanti a na ŋoɲa tey. Ken kuna, o wati na hanka ke da ŋa ni, i na bakke ke sigindi, i ga di ku be na raga commissariat, i ga di soxo, i ga di ku be déféré, i ni su wara, i ni su libéré. Ken ya no wa ken gango ɲaana katta hanka ke. O ay siki devant ministre de la Justice ŋa, ke gare wase, bakke ke i na sigindi. Ka o da kuɲi.